Kithabu cha Maira, muryango wa 26, mustari wa kwandza hadi wa 12, hanaamba, Hewe Bwana, lamula kukala sina makosa, mana nidzaishi maisha gasigo kaila. Nidzamukuluhira Bwana bila kuyumba-yumba. Nichunguza, hewe Bwana, na unijeze, unichunguze moyo wangu na akili yangu, mana mahendzogo gasigogoma ga mbere za matso gangu. Ninaishi kulaa na uaminifu wa kwako. Sikelesi na at'u masio mana, hedu kushirikiana na at'u a kudzihenda. Nidzaimena mithunganano ya at'u ai, na sindagwirwa nina athiriri. Ninaoga mikono yangu kuonyesa kukala sina makosa, na kukizunguluka kijajacho cha kumbozera sadaka, hewe Bwana, nikiimba wira wa muv̱era na kunena dzulu za mahendogo gosi ga ajabu. Hewe Bwana, ninahendza makalogo, hat'u hakalaho ngumayo. Usinilage hamwenga na enye dambi, na usinitsuhe hamwenga na alagi. At'u ambao mahendo gao ni mai, mikono yao ya kurya ithele hongo. Ela mimi ninaishi maisha gasigo kaila. Nikombola na unionere mbazi. Niimire hat'u hariho th'ambarare. Nindamulika Bwana kahi za muthunganano mubomu.